Текст Пертти Виртаранта читаю. Heinä kazvau kivei. Minä olen šinun paginaš kuulnu: heinä kazvau kivei. Kazvau, minä iče uskonu, minun iža i minun emä käütih Solovkoihe. Šigä on randal mugaižet kivet. On suurt i pikkarašt. I hüö tuodih kodih ei suurt. Kivei oli hein kazvanu, i heinän n'okai oli kazvettu valgedat bobaižet. Šiine kohtai oli kivei hein kazvanu, oli pikkoi butto koi loukaine, i šiit loukaižes piäi oli libunu. I se oli ülen aijan d'uurdunu, ei voinu daže pakkotada. Meile tuodih kodih hüö šiloi, ka oldih kuivattut net heinät i šihe oli kuivattu valged bobaine. Se kazvoi n'okai šiine, kakoi kui cvetaine. I mugomid kivid, hüö sanottih, Solovkois oli d'ärven randal ka täüdenäl ühtes kohtas.